Que acompañamos en esta noche. Y claro que sí, bueno, en esta noche estamos compartiendo con Otavalo un poquito de coplas, cantando nosotros lo que sabemos hacer, ¿no? Desde Pijal para acá. Por supuesto, y vamos a seguir recorriendo. ¿Hemos podido recorrer ya bastante o todavía no? Hemos subido la calle Bolívar y ahorita estamos bajando esta. Esperamos llegar hasta el final y poder compartir un poco más con todos los que nos reciben, ¿no? En sus carpitas. Y posterior, pues, a las comunidades a seguir disfrutando. Así es, más bien invitarles a que visiten Otavalo también, ya que estamos llenos de cultura, tradición y mucha gastronomía también. Más bien, gracias por el espacio. Muchísimas gracias. Gracias a ustedes. Listo, mashis, muchísimas gracias a quienes, pues, nos estaban escuchando. Vamos a escuchar un poquito justamente por acá, por acá nuestras mashikuna. Ashakuta ashtawankarin ña paykunapa kawashkakunata uyankapak munapanchik, mashiku. a ver que no te asomaste, ay, del otro me enamoré. Ay, a ver que no te asomaste, ay, del otro me enamoré. ¿Y cómo se baila? ¿Y cómo se goza? ¿Y cómo se toma? Se toma todo, se toma todo, bonito, sí. Vela, patadita, patadita, vela, copla. Primero saltando. Saltadito, saltadito, mamita. Ay, saltadito, saltadito, ay, movidito, movidito. Ay, saltadito, saltadito, ay, movidito, movidito. Ay, así canta y así baila, y así moviendo bonito. Ay, así canta y así baila, y así moviendo bonito. Ari, mashikuna, shinaka uyashpa, uyashpa katipanchikmi, ashtawankarin ña kay kawaykunata, nachu, Pijal ayllu llaktamanta, ashtawankarin paykunaka kaypi paktalla, paykunapa takikunawan, tushuykunawan, nachu, shinami ashtawankarin kay pachakunapika uyashpa katipanchik kay Cotacachi, Antonio Ante, nachu, kay Natabuela mashikukunata, shinallata ashtawankarin ña kay